Alli chishi tukuykuna, ñuka shutimi kan Janet Cristina Taco, soy de la provincia de Cotopaxi y en este día quisiera dar un gran saludo a la lucha de la mujer trabajadora. Hay que recalcar que este día es el 8 de marzo, es la lucha de la mujer trabajadora porque fueron las mujeres las que estaban luchando por horas laborables justas y pues, por luchar por estos derechos, lamentablemente ellas murieron en la fábrica. Y lo mismo está sucediendo ahora en nuestra constitución al querernos quitar nuestros derechos en las horas laborables. Entonces, por esa razón, la lucha continúa y dar este gran saludo a todas las warmis de todas las regiones que estamos aquí. Kay hatun organización Sisarita shunkumanta napayta kachapani. Allimi kikin llankaykunaka, ñukanchik kichwata ñawpaman apana kanchik, ama kunkarinata charinchik, chaymanta wawakunata, tukuykunata yachachinami kanchik. Shunkumanta napani, ñawpaman katipashun. Shinallatak ña kaya 8 de marzo warmi punlla chayamun. Chaypak kayani tukuykunata, ñukanchik tantanakuyta, kayani warmikunata, karikunata, warmikunapak llankaykunata ñawpaman apana kanchik. Ama makashpa, ama piñarishpa, sumak ayllullaktatami wiñachina y ñawpaman apana kanchik mashikuna, chaymanta shunkumanta napani y kuyayay warmikuna. Hola con todas, soy Nayeli González, de la provincia de Esmeraldas, formo parte del colectivo Mujeres de Asfalto y el mensaje que le doy hoy en día a las mujeres es que sigan resistiendo, sigan luchando por sus derechos, sigan avanzando, que vamos bien. Imanalla, mi nombre es Jairen Noriega y quiero mandarles un saludo, un abrazo, muchísima fuerza de resistencia a las mujeres indígenas que este 8M estaremos conmemorando un día más de la mujer, de las mujeres que todos los días trabajamos, resistimos, no solamente ante el patriarcado, sino ante todas las violencias, pero sobre todo cuidamos la vida, cuidamos la tierra, cuidamos nuestras comunidades con muchísimo amor y eso es parte del trabajo que hacemos por esta tierra. Así que les mando un beso y un abrazo y a Sisari también, a la organización, siempre el cariño y el apoyo. Imanalla warmikunas, mi nombre es Freddy Maila. Quiero mandar un mensaje en este día en especial para todas las mujeres luchadoras, que siempre sigamos en conjunto con los hombres para poder reivindicar nuestros derechos, defender nuestros derechos, porque este día no es solo para conmemorar, sino para seguir la lucha y continuar la lucha de la herencia que nos han dejado nuestras abuelas, nuestros abuelos, en todo para todo. Soy del sur del Ecuador, de la comunidad del pueblo Saraguro. Mi mensaje por el Día de la Mujer es siempre mantenernos en lucha, en resistencia por la dignidad de nuestro territorio, las mujeres como guardianas de la vida, de la semilla, del espacio, y más que todo, las que seguimos dando continuidad a la vida. Como siempre, la mujer siempre ha estado en la lucha desde nuestros espacios, desde nuestra casa, en nuestra comunidad y por ende a nivel nacional, siempre hemos sido, estamos ahí al pie de la lucha y resistencia porque sabemos que nuestra existencia es a través de la lucha por la vida, por el territorio y por la defensa de la naturaleza. Muchas gracias, compañeras, por este día y por este espacio. Ñuka shuti kan Ayamaru Gualapuro, ñuka shamuni Gualapuro ayllullakta, Kichwa Otavalo. Ñuka yuyaypika warmikunapak punllata nishpa, ñukanchik runakunapak yuyaykunapika mana kashka kan, nachu, warmikunapaklla punlla o karikunapak, wawakunapak, mamakunapak. Ashtawankarin tukuylla tantanakushpa shuk yuyay hawa katimun kashka, nachu. Chaymanta ñukanchik shimipika yanantin nin, nachu, ishkanti pakta, kari warmi kana kanchik. Na shikan warmipaka shuk punlla o karipaka shuk punlla, na shina kan, nachu. Chayka ñukamantaka si warmita hatunyachinakushpa, shinchiyachinakushpaka karikunantin chaypika tantachina kanchik. Chayka. Mi nombre es María Caragulia, pertenezco a pueblo Natabuela. Un saludo a todas las mujeres luchadoras, trabajadoras y valientes, un mensaje para todo el mundo. Ñuka pueblo Tomabela, pueblo Salasaca, Quisapincha, chaykunami kaypi kapanchik. Y como cada punlla y kaya punllashi ñukunchik punllakuna kan, tukuy kay warmikuna kay mama llakta Ecuadorpi kashkakunamantami sumak punllata charipaychik. Y ñukunchikpuk kusakuna, ñukunchikpuk makin kuytsakunaka, joven wawakuna tukuy festejapaychik ñukunchik mamitata y ñukunchikpuk hatun mamakunatashi ñukunchik wasikunapi. Chaywata nishami tukuy hermanas, hermanos kay Ecuador mama llaktapi kawsakkunamun alli punllata charipaychik nipanchik.